भाइ संगी साथी बुझी सबै हामा, पन्ता भातत खाबार मजा मुरी आलुर साना। रे भाइ रे, मुरी आलुर साना। जाओ। की बोले? बन्दगी, बन्दगी सभाके। बन्दगी सभाके। छोवाला की खाछन् त आला? छोवाला की खाछन् त आला? भाका आर तने साग की? माछा, बैगुन आलु छे, पातकुरी आलु छे। ए, की? हामार इरो माने एकटा परम्परा छे, हामार राजवंशीला। केनङ परम्परा? बछरत माने एकचोटि जाडे माने समय। अनि ती माने एक प्रकार माने आफ्ना लुखला, गोठला माने मिलिएर, माने मिलिएर, जस खाबार इरो चाहिँ नष्ट नहुने खातिर माने एकटा परिपाटी हो, है। ए। एकदम इरो चाहिँ हामा बछरत एकचोटि खासी मानासी, हाम्रा राजवंशी। ए, तामा इला, तामा अनङ हला इला राजवंशीला कला पुर्खौली मानिया आसिछन्। एकदम पहिले से। ए, कि पुस महिना खाछ कि एनङ ती भाका? जाडे महिना अनि अगन महिना भी हबे, पुस महिना भी हबे, माघ महिना भी हबे। ए। 3 महिना भरे माने हाम्रा माने जाड खानत खावा लागे? अनि समय मिलवा बाबु माने खासी। अनङ नयाँ हालचाल त बैशाख महिना खावा लागे न, इला नयाँ नयाँ चिज। बैशाख महिना गर्मी हो, अन्त उना माने स्वाद नि आसे। ए। जाडे हुना माने बेसी स्वाद। ए, माछेर सँगे, ए। माछेर सँगे माने बेसी माने स्वाद, माछेर सँगे। ए, अनङ हला भाका केनङ गरे बनाछ कि त, कि इला अलुवा चाउला न उसना चाउला कुटिया? कि इला अलुवा चाउला न उसना चाउला कुटिया? इला अलुवा चाउला, अलुवा चाउला एकलाई नयाँ नयाँ चाउला, चना र आसा, नयाँ चाउला भाकालात कि जोरा देछ, नुन न चिनी? भाकालात कि जोरा देछ, नुन न चिनी? कुछ भी नहीं जोरा दिए ने। ए, अपना माने स्वाद, टेस्ट अनुसार खाओ, चिनी देखाछे। ए, अनि भाकाला अनि कि फस्का फस्का नि कोबे? भातेरला हाती मजा हछ न? भाकाला खाइबे, परियाला जाबे, लालचिए, लालचिए। ए, अनङ हला जाउँ भी खावा मिलबे इला? इला जाउँ भी मिले से, इला भाका, इला देश विदेश में सबसे। ए, मुइ अनङ हला, मुइ कि कछ कि, अनङ कि प्योर राजवंशी, केनङ राजवंशीला खाछ? हामरा त राजवंशी, हामा खाबा नि मिलबे? मिलबे त, राजवंशी त, हाम्रा राजवंशीला त है। ए, त अनङ हामा नि खाइ त, त अनङ हामा ठाउँ नि छ। केनङ त हाम्रा राजवंशी त नि, हाम्रा कुन जात राजवंशी त? पक्का वंशी। ले अनङ हला, ठिक छ, अनङ हला चाखिएन देखिन त केनङ हछ। ए, ल, ल, खाऊ, खाऊ। हँ? एकदम टेस्ट छ। है। त अनङ हला त, थली लाखान त भाका हिँड्छ, चाख्नु छ। आला आफ्नो नाम तिम्रो छौवार हुना, अब तबला से केतना खाइएन? अनि भाका खाले, एकटा लोक बराबर माने नि, पाँच खाउने गरेको छ। नि, एकटा लोक बराबर माने नि, पाँच खाउने गरेको छ। नि, अनङ ती हाम्रा सुन्नै सुनिछि भाका खाले त बोले पेटलात ग्यास हछ कि त सुने, बोले पेटलात ग्यास हछ कि त सुने, बोले पेटलात ग्यास हछ कि त सुने। ए, अनि कि कछ कि भाकार सँगे त फेर त जार रक्सी नि छकन त। कि भाका खालो कि, कि भाका खालो, कि भाका खालो कि मात लागत।